Melarumi supu malami aliaya, ngo Tamo Obing, ngo sisi AYA ka president no convener, siling ngo so nunmi press statement bido pali done. Ngunka secretary ni president ni, AYA ka secretary president ni, sisi 48th AYA foundation day mi ngunumi, sognii pala, committee ngunumi miitola, hopa hiika committee ho, sisi ngami chairman miitii, ho si Tage Kano mi, momi, member secretary miitii, Kago N. Obi mi member miitii, Tapi Tama member miitii, Paidan Tama member miitii, Kago T. Obi mi member miitii. Ho sisi ngunka so niiniina, ngunka siika so foundation day alo events miikindo ne, so niiniina miigo pago do ne hiika tami sisi ngka member secretary nunumi luko kena. Paya aro pacho. Silinga media person AP Direct ho News Z ama bami ano rupa paya aro pacho. Ngunu AYA tangka message mi nunu pass biikpa adu. Ho siinyangka ngunu 48th AYA foundation day mi, Apatani Youth Association ngunka foundation day mi ngunu hiila sopa miidu ki some sports, cultural activities and literary competition miina dokino. Malanja hii competition wayak dokino ne. Ho sports event hiila do nu football, volleyball and traditional athletic ludu ngunu. Tanii ka bilo ka bijali inkasene dokino. Ho hunye dakasene dokino. Ho ngunu Mister AYA la giibii giikasene mi, bilo ka giibii lakasene mi, ho atii dii tabikino. Ho literary events ho ngunu ke dokino. Essay, essay ka theme mi ngunu atii biidu ka lens, sorry, drug abuse ho atii biidu. And drawing competition dokino. Hiika drawing ho ngunu Landscape of Tanii mi atii biidu point. Ho extempore speech dokino. Extempore speech topic mi sisle pa disclose miimara. Ho hii extempore speech hii purely Tanii agun pa lukasii kino. Ho cultural activities ho ngunke modern traditional group dance competition dokino. Ho traditional folk group dance competition dokino. Ho ngo ka 48th foundation day hii siika event hii atiinii, especially ngunu kolo recently ngunu ASU, AYA, TSD, abaji ngunu zero drug Ziro siika ngunu motto simi biitola ngunu shuru miito. To siika through ho ngunu siika ngunka sisika youth empowerment mi encourage miibiidola, siika drug abuse mi ngunu niitampa pe ichuche come up miichinii, hiika through ke ngunu celebrate miikino ne. Hopa ichuche kindly malanja namgan possibilities do supu atami ngo request mali ngunu ayada yokla siika bar ano ayapa participate miibiito pela. Paya aro pacho.